Шумбратада, мокшень ломатть! Тячи почтать вельде тейнек казсть Од кизонди казне. Мезе тоса ульсь? Вага тяфтама ковгярькс, или рузкс мярьгихть календарь, 2024 кизонди. Тяса эрь кодама щам. Финно-угорскяй щам ваность. Вот тяфтама ковгярькс. Шамань вадендема крем. Авокадо лангсонза тяштьф. Арьсян, што тя ляпоптсы кремсь шамацень. Вага тяфтама открытка. Ламбама казне. Тя Kalev шоколад. Оцю. И, ялгат, тейнек нинге казсть планшет. Планшетсь оцю, пяк оцю. И сяда цебярь кармай мархтонза. Сяс мес экраноц телефонозень эзда, ну, мярьган, што колмоксть сяда оцю, да. Тяни карман видеотнень тиендема вага тя планшетста. Мезе тейнть казсть или мезе тинь казтяда нинге мала ломанентенди Од кизонди? Уледа шумбрат, ялгат, васедемозонк.